وہدے ماشین ہمے رستے دادگاہ دپا من دیکھوں، من خیلی ناسن واپا۔ دیکھوں من تو خیلی دائستاکم تو آن دباشتا پہلی کھولی دے، اے لو تو دارگزا کنی۔ مجھے جاندار شرط کے معلوم تھا۔ من راستی کے جگہ داتا۔ ہاں، بلے نا۔ شما جاندار۔ دگہ سرے گپتا۔ سرے گپتا شما چیزا 10، 20 کلو ماہ تا دگہ ہر جان دا۔ بیتن چیزے تو سنا، دگہ سار کتے دا۔ مشری صاحب نا وقت چیز ما چیز میں۔ مزنکی موچی نے گاڑی انہیں ہم پیستائی کے موچی۔ ابھی پیستائی کے سبب سے گاڑی گاڑی جاتا ہوں۔ موچی ہے یہ سب۔ ما راہ را تہار بودن، سخت تہار بودن۔ دگہ کسی کسانی تو من دیدم، تو یک نیم آتے، ساعت کسی نیم آتے۔ آج ماشین را جو دیدم۔ راستی بر ماشین بولم که یه ساعت من چاری بی. من چاری بی من. ها؟ راستی بزن تو چاری بی باشتا من نوام بی. نوام بی، نه؟ ما سکم رو بارد. یاد خلاص دفعه من یه ساعت. آن جا من جا سر کیسه یا حیدا خواهد باید یه ساعت من. همراه من، نه؟ اینجا را یاد چاری یه ساعت من. یا تو کشی، یا شما را کشی. یا شما را کشی. هیچی. یا ملکا را، یا شما را کشی. چی باید کنی؟ 80 هزار. 80 هزار شما کار. بلای گشت می‌شه. یا ملکا را، شما را کن، یا جن. برو، یه روز بابا، شما برو شما. شما دیگه چی؟ میلاتی خبر داد. میگه فوری برو. یه دو سال باشه؟ ها، این دو. میگه برو فوری. خیلی معلوم برو. من برو روان، کاری من نیستم، نه؟ که بدون کاری من دا، یه خبری من واسه میگه شفا برو، هو رئیس دادگاه. درگای. درگای. اے ہبراں منی بگوش، اے نامی بگوش۔ آ ہبر گوشگ نہ بنت؟ ہاں؟ آ ہبر گوشگ نہ بنت؟ نہ۔ من ہر یکم ماشین نرسه، ماشین کشتن، کشتن۔ ہر جمعہ دین دیگه تانکا، یکم تفریح دیگه، من واجب ماشین نہ نشتم. تو پیسے واقعیات من رفت. من رفت و این آقا، یک آدم رفت، این همه رفت، این باشن، باشن. دست نیست. ایشی برو موت میرین. اگر شما ملکا یک کونچه بوتی، تمام کنه کنه. برو. ما یک کونچه بوتی، ما یک کونچه بوتی. نم پردن کی افام مسجد دان. انا جاد زاهدان، زاهدان. دیوان عالی کشور. دادی دیوان عالی کشور. انا ده دفعه خراب یا یعنی. حکمیان که آ محکمی محاکمه. تو خانه ده حسارت هم بکنی. ها، ها، ما یکم دادا. می دادا یعنی. که کو نوشت. ما یعنی. مثل یه محکمی آتا، محکمیش محاکم. شما حسارت کنن. ما هج مره که شما شکایت کنه، حسارتانی ما گرفت. چطور کنه؟ ما بگریم. گشتی حسارتانی ما گرفت. ما گشت تو مگریم. اے ہمے چونی یا یہ، یہ شاری ناسوال ہے۔ یہ شاری۔ یہ شاری۔ اگر شما یہ حسارتان شو بگرے، یا وتا کشی، یا شما را کشی۔ مریض ہے۔ ہیچی۔ ملکان یا شما کشی. چی باید کنی؟ دست زخم کنید. ها؟ دست زخم کنید. 80. 80 زخم. 80 هزار آدمو. 80 هزار شما کار. برای اگر چیزی شده، نام این ملکان رو شما ناراحت کن یا دین رو کشی. شما شهر رو نام. شما ملک به شما رسه. شما دیگه چی؟ آخر بودی. ما اکل مردم برای کار کنی برای راحت. دیگه آدم نوبت دارد. ها؟ ترندی موضوع پر سرکاری چالو. سرکاری چالو می‌شه. خوب می‌شه، نه؟ اول باره یک سرکاری. از سرکاری هم حاصل نه بیت. سرکاری بازار. ها، بازار هم حاصل. اما مالیات می‌شه از بازار. دهیا مالیات سرکاری هم خدا هست همراه. هست. بیا کاری کو. بیا پیدا کو. بابا، یا کاری بکن. نگو چیه. سر پیاده بندی. مالیات یه بندی آنی بده. بازار. یا اعتماد کنی. من چوک می‌رم، من می‌رم، من چوک می‌کنم. بازار راه شده. ما گوشت با من کار باز کن، مولا محمد. باز کن، مولا بشین. سرکاری می‌ده. یکی. دیگه مولانا کنید. این صبر ابراهیمی. و بیشتر محکوم انت در راه ابراهیمی چون. و بیشتر با بیشتر بل معاونی خیر. حبیب الله. همین یکی مرد. ای دو هم چی معاون است؟ ما دو کلاس های جانی، ما پیسر، من مولا محمد و کن، قادر بخش. اسی من معاون شما تھا. واسطے کی دعا کرتے. شما رہے کچھ نہ کرتے. ما نے وہ. ما هر روز داشتی به سوای جان زهره دیوار. هر کلا مولا محمد به این پیه سوال پیه نکشته کرد. اپا یا بر پیه سوال بچو چونده چون. اپا تاره دیوار. اب بنتم بیت. اب چند چار آنی. آ چارگ انت، آخر ءَ یکی. یکی ساعت 3 بیائے دفتر دار دست دیئے وقت. ما یہتیں برات مرات بکن، ما اتیں ساعت 3 شد. بعد ہدف رستے، مولا محمد بازی میں در بات. ہاں، در بات رفتن، میں در جگہ. آ حاجی پیدا، یہ سن جو ہما مجبور شد. ایران شہر. ایران شہر، ہاں. ہاں. تو، من نیت لگا. من، یعنی اصلاح خبر، اصلاح. یک چیزی مارا کرا. آ معصومانی گالی شما را در طرف نہ لوٹن. ہاں؟ آ معصوم ہر چیزی بدا. واجی پشتبان ہم یک چیزی اما بگرن. او برسی. سرهنگ پشتبان. ما شدن داشت بستم مردم ما را در رہے. از یہ محلوم تمام این محلات مردم یک پتا. چون یک سال مردم تمام این مردم یک مردم پشتبان هم دو یک پتا یک اندکی. اگر مریضی سوال بوتی یا چیز شما را پیر تاره تو بس گران. گڑا چون دارو ہمیں چون؟ مولا دارن کہ کیا چیز داری؟ من نہ گیر گتا. من گفت یا کہ ماشین پوچھو کاغذی من گیر کنا. من گرتا. امضایی. در سالی 1000 دولت خورما داری چون برنج است. چیه بگه؟ خدا هم بس خوب بود. در سه هم یه؟ من یه علی اینجا و چیز کار دیم و مالا هده نزدیک به ما. من چیزی هم جا محل تمام یه سطح کاری. آیا من کو دل بر ما یک سالی درس کنم، ها. 19 ها دو نفری که امضا کن، من امضا کنم. اگر دو نفری امضا کن، او را بده. اگر ندی، نه. زیاد دو نفران من در نو. من شما نام بسته کنم. ما او دیو آتا. در کسانم. شام که چار واقعی دستیم. کاغذ در تو دست، مولا هندی. مولا هندی، آها، دست. درختی دیگه این سرهنگ هم دیگه چی؟ اصلاً این چی تو دست؟ من چی دست؟ اصلاً دعوت. من چی دست؟ آجا چهار چیز دیگه چی؟ زه، من جان، بشی ببینه. هوا کمی که. این عید هونی؟ نه، نه، سرهنگ نوابی هم. نه، نوابی میگی. عید هونی، من مارین که مرد. مرد مارین نه؟ ها. تو بیشتر زنگ بزن. ما زنگ بزن. بازنشسته یک ما یه سردار کن. ها، بازنشسته. ها. واجه. یک منا بس، منا تو فلکه. فلکه دور این مسته، نه؟ فلکه دور این مسته. ها، نه، نه. ها، بسیار، جان بشی، چه اندر کن؟ چیزی نه. در سال یک دولت خورو، دن به چهار تا بایی. من به جناب کره، من مسافر دفعه داریم امبارک. باز، من فلکه یاری تو. چه زمانی من بریار کن. بریار که، بریار که تبدیل درختی. بسی من در سرهنگ نوابی جای تو که سهران. من به طور که ما سهران نه، اگه تو من لندن بره بس. بس من این زانه که غیر ممکن. من مسافر دفعه بس. من زانه که جوندی. چیز می‌بینی تو کنه دیگه. هوا کنی بهتره آ. اما ما این که یکی تو اصلاً حکومت نه. من دست نکنم. دیگه سر باشتگم. ها؟ آرام باشتگم، ها؟ آها، بهتره هم که مرگ. دست می‌گیره، شما سلفی قبول نکنید. ها؟ یه سری یه قسم ما تپ در هر شما بشه. قبول نکنید. هیچ دلیل نداره که شما هیچ نکنید. ها؟ ها. بلی، ای تو من، بلی، ای تو پیر تو من، روشی، پاک، محمد، من. بلی. می‌شه یه نفر سوال داره. چی جواب دارن؟ من چرا این ملک شام، من یه را شهرم، من سوالم که بشی سوالم که. یه سوال من بنا خود. بریار کت، بریار کت، بریار کت، آوازی جان، چی؟ یه حالا معنی دیگه. بشید، نفرت جویل مردمان بشید ببینن، دگه پرستان کنن. هر خبری که محمد ناصر بشید، به هما خبر اطمینان. من بودم، محمد ولی راستکی جویل. همین. دیدم سی وی منه. سی وی باتی، او سی وی. بله، همین، ایرانشهر یه وقتی. همین. و در من، من چیزی دا، من یا مادر من جناسان هم، من گو، یه محمد مار مولوی، بل من چی پتہ حالت می‌دم. زندگی دنیا دور محمد خان، ایرانشهر تیاگ گرتا. یه محمد مار راضی ہے کہ ای مبارک رفیق ہم رسید، من ایرانشهر رسیدم. پتہ رسید. پدر سینه چه گرتا. مدرک نداری. یک حدیث به همه مردم دیوان درجه. آسفه تو سری جوابی دا. او هر سری تنها. یا تنه بده. اما من بسیار کامل سخته.